Буряад хэлэнэй ба ёһо заншалай интегрированна хэшээл үнгэрхэнь. Энэ хэшээлдэ, хүүгэд, таанадые би һайнаар, эдэбхитэйгээр, зоригтойгоор ажал хэхэ гэжэ найданаб. Сэржэ-Мэдэг Цыренова. Эхэнэр тухай энэрхы үгэнүүд. Бардам сэдьхэлтэй абын басагад, буурал сагаан эхын үринэр, баяр жаргалай урматай, баян сэдьхэлтэй буряад эхэнэр. Эрэ хүн эрдэни гэлсэдэг, эртын үгын үнэншье байбалнь, эхэнэр хүнэй энхэрэлгүйгөөр энэ дэлхэй хооһон бэшэ аал. Хүлөө шоройдожо эхилһэн сагһаамнай хүйтэн һалхинһаа эжынэр халхалдаг, хүрэнэ, даарана, үлдэнэ аа гү гээд, хүмэрин сэдьхэлээ тэдэнэр хайрладаг. Нааданда хэтэрээд, арсалдан уйлабалтнай, няажа сээжэдээ аргадан тэбэридэг. Наһатайшье болоод, ганхан гажарбалтнай, нарай үхибүүндэл энхэрэн хайрладаг. Хүдэржэһэн хүбүүдээ албанда үдэшэдэг, хүрэжэ гэртээ бусахыень хүлеэдэг. Халуун сайгаар угтан хүндэлдэг, халташье амаржа һуудаггүй эжынэр. Дайнай хатуу жэлнүүдтэ эжынэр дабашагүй бэрхэшээл дабажа гараа. Далан мүртөө даажа абаад, дамжаггүй хэрэг тухандань хүргөөл. Үри хүүгэдээ эрхэлүүлэн үндылгэжэ, үгылһэн нүхэдөө дайнһаа хүлеэжэ, үдэршье, һүнишье найдалаа алдангүй, үльмы дээрээ үсэдөөр гэшхэлээ эжынэр. Хангирхай хубсаһыень хадхажан дүхүүлээ, халуун аарсаар хүүгэдээ тэжээгээ, хамагай хойно гараагүй тэдэнэр, хатуу зоригтой манай эжынэр. Хүхюун зулгы залуу наһандаа хэнһээшье дутуугүй сэбэрнүүдшье һаа, хүдэлхэеэ мэдэдэг һэн эжынэр. Һү һааха, һүри хаяха, һүрөөтэй хатуу саг бэлэй, газар хахалха, таряа тариха, гажаржа нэгэтэшье ябаагүй эжынэр. Олон жэлнүүд һубарин үнгэрөө, ондоо болонхой тэдэнэй шарайнууд, бууралтан сайгаа тэдэнэй толгойнууд, борхилдон гажанхай ажалша гарнууд. Хүгшэржэ, маряагүй, бишыхан болошоһон хайрата эжынэрээ мартаха аалди. Хүлдэнь дохин үреэлыень дуулахада, хүүгэдынь байһанай уялгань гэхэлди. Амиды мэндэ алхалжа ябахадань, аһан шадалаараа ашыень харюулаял. Алтан дэлхэй дээрэ гансал эжы хадань альган дээрээ үргэел. Зай, хүүгэд, энэ шүлэг шагнаад, зосоотнай ямар мэдэрэл түрэнэ? Энэ хэшээлдэ хэн тухай хөөрэлдэхэмнай гээшэб? Эжы тухай. Тон зүб даа. Мүнөө энэ манай хэшээлдэ эжы тухай бидэ хөөрэлдэхэмнай гээшэ. Зай, мүнөө тетрадяа нээгээд, һара үдэрөө бэшэгты даа. Майн 12. Классай ажал. За, мүнөө урок тиигээд эхэ эжы тухай хөөрэлдэхэбди. Мүнөө хажуугаарнь тэмдэгэй нэрэ тухай мэдээсэл дабтахабди. За, энэ доска дээрэ байна. Даабари харагты даа.